Yang keberapa nih, Mbak? Anda mau nanya yang mana dulu? Oh, ini mungkin saya cuma bawa tiga loh. Bawa tiga ya? Oke, lebih banyak ya. Maaf ya. Oh, iya, ya. Sekarang saya ingin berbahasa saya. Oh, silakan, silakan, silakan. Oke. Ijoi. Nah. Uku ba bi menang 2000 kiloi. Piala ku bi dau. Uku bel o sepet ku menang putri, putri lemeu. Woi. Lemeu itam. Pernah. Pernah ade gi? Uyo tetlau yo, yo de penghargaan ku gi blau yo. Woi, gi blau nye ku. Gi blau. Ketenya gi. Waktau o ku mok bah. Matok ku melui, pek ku lem amplop sogokan. Oh, gi pada. Weh. Engkai. Uyo, pada lok kumu manyi, ade dio, ade dio, ade dio. Cah, ketanya bi prestasi coa ku temanye igai dok, kemana batai manyi? Kumu mau aman, mau pertanyaan dah. Namo kumu resiko bertanya ngen ku ya, ya? Bok ko gemite, uyo ko gemite. Kalau. Jano, nanya pada nyuman. Uku lok temanye ucapan mokasiak ngen api pak o dapat penghargaan ya. Mokasiak, mokasiak nien ne terutama ngen moan o. Sekilai uku sebenea ne ba lok ku cerito. Jano, jano ya. Uku sebenea ne ba coa kulo awi gua ya. Getoi. Yo akibat Yos Bopoi kute. Yos Bopoi ku ngajang. Ba o si melon uku buba. Lok ngen uku nien. Uku bi bubeak jijai semanui. Lok nikah ngen si, bi nikah ku. Tiba-tiba uyo si alau belek ngen Wendy. Wendy o ba anok burau o. Baes ba uku kunai anok burau o. Ke kuaso ai na. Ha, uyo uku milau igai kontes. Ha, bi tlau piala ku kan. Piala jo, milau jo. De jo de nien da. Jo ya jo. Milau kontes, kontes nak dunia gaib. Waktau ku alau dong mesal mau dapet ku igal mau mu ku jo. Milau jo. Coa ku sogokan jo, sogokan. Nyesal. Beda kan? Nyesal. Beda. Yos Bopoi. Jika si kumu miliki lah uku magarona. Lok bertanya ber ku. Ha, ko Yos Bopoi, uku balas dendam. Uyo, uku bi ngai mesal dukun, coa ku telek kagak ko dukun ko ya. Uyo ku alau magea alam-alam gaib mendio ku kute. Hai jauh yo ku perkenalkan jo, jo bab moan uyo. Mau kasar lawan. Oh, pegertai uku yo. Amo segeu yo no puja bako ya terus aku gatel. Ko Yos Bopoi ya. Ko nggak sabar, baik ko itu kenapa gak urusan. Nembok ko je ba, ko Yos Bopoi, ko Wendy. Cawe uku bi bubeak jijai semanui nien. Gara-gara nun yo, yo sanyok madeak ko udi dau. Amo udi bi nikah. Ano api ba o se? Amo udi bi nikah. Kini wa. Goyo kur panuas kuda. Sabar. Udi bi nikah, jano igai sipet udi. Amo udi bi nikah, jibeak udi selingkuh. Semanui, amo ko bi nikah ngen selawei o, kadek ba selawei o. Ger bau ureng ne selawei o, kadek. Ha, ko selawei, amo ko bi nikah ngen semanui o, kadek semanui o. Lok si meleu, lok si lupang, lok si jano, lok si pucet, kadek. Jibeak udi selingkuh. Ha, dio da potongan selawei yo. Yos Bopoi yo. Cangen uku cangen. Ha? Alau meratau coa caci untuk nu, Yos. Giliran ko ade caci ko alau magea Wendy. Oi lo, lo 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 lo. Mikir ko kerjo yo da. Ko tendang ko sepacu. Sabar, sabar. Ma bae da sayang, uku emosi ya si ko. Weh, tenangin ya, tenangin, tenangin ya. Ko yo bertanya, jano ko memancing emosiku? Coba, sabar, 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 sudah. Ko semua lah, moan. Ko nukut semua sepacu. Kinget ujep sen ku ngen udi dau yo. Pokoknya amo udi sudah nikah, sudah udi nikah, yo yo yo. Ha? Jibeak udi selingkuh. Oke, siap. Thank you.